Oinno ekkán kantrir mazé zari goitté óile, social mediar mazé zodi aiyóre, fordar hotá hoçé asé dé, fordar hotá hoçé asé dé buli hoi, awaz zodi didde óile, ó musolman boin, ailla binna kiyamotor maçor mazé zaile, Allar dorbaror mazé ki zuab dibi ó sai? Fordar hotá asé né nai? Allah formadde, "وقرن في بيوتكن." Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñráre Allah banaiyé dé górot táibolla. Maiyafuain górot tákonnan, yián óilde ek nombor forda. Allar faisala dé tolla. Allah formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñráttu górot táa foribó. Górottu zodi honó zorurot ar neelot dóile, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó musolmanor maiyafuain ól, kaferor maiyafuaindóre hoódde no, hondaráre hoódde? Musolmanor maiyafuaindóre hoódde, kaferor kiyá nohór? Ítara tó no manibó, ítarallá ekkán, "أعدت للكافرين." Allah hoódde ítarallá Añí jahannam thík gorí raikkí. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, tóile góror mazé táito hoódde yián, kolma foijjá gúnore hoódde náki, kolma noforódde gúnore hoódde? Añára zedún Arkanottú iman basaibólla hoi, muhájer kemfor mazé ai híjorot gorí aiccí. E zaga yiánottú lori zodi oinno ekkán kantrir mazé zari goitté óile, social mediar mazé zodi aiyóre, fordar hotá hoçé asé dé, fordar hotá hoçé asé dé buli hoi, awaz zodi didde óile, ó musolman boin, ailla binna kiyamotor maçor mazé zaile, Allar dorbaror mazé ki zuab dibi ó sai? Fordar hotá asé né nai? Allah formadde, "وقرن في بيوتكن." Ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñráre Allah banaiyé dé górot táibolla. Maiyafuain górot tákonnan, yián óilde ek nombor forda. Maiyafua górot tákon yián ho nombor forda? Tóile góror bútoror forda loi baáror forda loi ekthú becóm. Góror bútoror forda mani górot burha gat di boitá foribó né? Keñá hoóse? Gúañça di boitá foribó né? Góror bútore burha gat di gúañça di boitá noforibó. Góror bútoror forda mani ki? Allah Rabbul Alamin formadde, "يا أيها الذين آمنوا", ó iman ainno dé manúic ól, "لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم." Ó iman ainno dé manúic ól, ekzone ar ekzonor góror mazé ejazot sára nogoilló, eddurór mazé ururai nogoilló. "لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها." Mor muhútaram buzurgú dustó, góror bútoror forda óilde, ze góror mazé maiyafua asé, e gór yiánor mazé begana morotfua dhúki nofaron, yián óilde ó musolmanor maiyafuain, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Góror bútoror forda buijjó né? Góror bútore doroza bon gorí, e sáñto bái góla bua gorá raikké. Yián forda óibo né? Yián forda noóibo. Góror bútoror forda mani, ze góror mazé begana maiyafua asé, e góror mazé begana morotfua dhúki nofaron, yián óilde góror bútoror forda. Subhánallah. Yián ar hodún góror bútore dé asé forda, hodé góror bútor táki dé no né? Góror bútor táki bekkín solar. Ham óibo né, forda óibo né? Tóile góror bútoror forda mani, góror bútore honóggua begana morotfua farmicen sára dhúki nofaron, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Subhánallah. Dui nombor forda óilde, Allah formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó musolmanor maiyafuain ól, ek nombor forda górot tábi, dui nombor forda górottu zodi bair ówa foredde óile, aiyami jehalotor maiyafuaindór dhoilla ulenga gorí, eilla górottu bair noóiba, eilla beforda ói, sazi fori górottún bair noóiba, bair noóiba. Yián har faisala? Har hotá ze? Allar hotá. Allah hoódde górot táiba, górottu zodi zorurot ar neela foredde óile, bazarot za foredde óile, hono hame za foredde óile, Allar nobi formadde, Allah formadde, tuáñra keéngorí neelibá? Allah Robbul Alamin kolma foijjá musolmanor maiyafua morotfua górottu zodi neela foredde óile, hon sistem loi neelibó, hon torika loi neelibó? Allah Robbul Alamin Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dhak diyór, "يا أيها النبي، ó nobi, قل لأزواجك, one onor bibiaindore hoói do." Añárar Rosulore nohoói, náki maiyafuain añárar gunore hoódde porda goríbolla? Age haré hoiyé? Rosulore hoódde, "Ó nobi, قل لأزواجك, one onor bibiaindore hoói do, وبناتك, onor ziaindore hoói do." Rosulor zi honnúa? Fatema rodiyallahu taala anha. Ó musolmanor maiyafuain ól, Fatema hoódde íba keéngorí porda goijjé hoói faróne? Allar nobi duniyaittú zaiyóre 6 mac fore, 6 mac fore ze? 6 mac fore Fatema rodiyallahu taala anha cópnot dekédde Allar Rosul aiyóre góror mazé kiyá tar fán fán gorér, kituar fán fán gorér. Hozorot Fatema fusállo de, "Abbu, aziya de asé bout din fore one góror mazé aái kituar?" Allar nobi formadde, "Ó zi Fatema, añí kissúttu aidde noó, toré añí barai loibálla aiccí de." Subhanallah. "Zi, aziya tui de asé tor cámi Alir fúañti, aziya de asé fúañittar hána aiyós, e hotár de asé kúccobori dibálla, e hotá gan zanai dibálla aiccí de. Ó zi Fatema, aziya iftari goríbi de añí nobir fúañti jonnotot, subhanallah. Yián zanaibálla aiccí de." Mor muhútaram buzurgua dustó, Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha fúañitta nomás foronor baade, fozoror nomás adai gorónor fore, hoór suor ziín adui accíl, biákkin ekcáde dui féler. Góror mazé de asé zedún zorurot asé, biákkin gorí féler. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha hañder. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu mosjidottú nomás fori aái fusállo de, "Fatema, aziya kiyá tuñí ocánti faiyó né ki? One engorí kiyólla hañdor, kiyólla hañdor?" Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha hoódde, "Ó cámi, خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔" Ó cámi, onóre aile etodin zibon goijjílam, aziya aile onóre alveda, jonnotot dahá goríyum, maf gorí dibálla. En hoiyóre mor muhútaram buzurgua dustó, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hañder, Fatema rodiyallahu taala anha hañder, baf ma dunoijja zettór mazé hañder, cóñço de asé Hásan edde Husáin ó hañder. Fatema hoódde, "Hásan edde Husáin, tuáñra yián mazé no hañdó, tuáñr nanar hóborot zogói, hóborot zogói." Hásan edde Husáin rodiyallahu taala anhuma hóboror mazé zai, zettór mazé hañder. Allar nobi rouza mubarakottun dhak dedde, "Ó nati, añáre de asé fore aái faribá, tuáñr ammar cehera aaxiri sá sailogói, mar aaxiri sá sailogói." En hoiyóre mor muhútaram buzurgua dustó, Hásan edde Husáin de asé baf mar hañsé aái Fatemattú gasór bari zargói. Fatema nizor cámire wosiyot gorédde, "Ó cámi, añí zodi duniyaittú zargói de óile, añí moronor fore 1 nombor mazé one añáre maf gorí dibálla aibá. Kiyá? Añí uggúa nobir maiya, one añáttu bóut hoctho faiyó de táibo. Nobi zi hísafe one añáre kissú nohó. Allar waste maf gorí dibálla aibá." Hozorot Ali formadde, "Bibi, one uggúa nobir maiya, onóre zeilla sola foitto añí solai no fari, onóre zeilla diya foitto di no fari. Allar waste one añáre ekkán maf gorí dibálla." Ó musolmanor ma boinain, 2 lombor mazé hoódde Fatema, Fatema formadde, "Ó cámi, añí zodi duniyaittú zargói de óile, one añár laiccúa ratiya baáir goríba, one dinor mazé baáir nogoijjó, hono morotfuain añár zonozat házir óito nodibá." Keéngorí forda goijjé dekó na? E Fatemare hoódde, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك. Allah formadde, ó nobi, tuáñr bibiaindóre hoóido, tuáñr ziaindóre hoóido, ze Fatema rodiyallahu taala anha háyate táite hono morotfuainde Fatemare nodeké, Fatemar hoóroddo nodeké. Subhánallah! Awaz óddo zibonot nofúne de hono morotfuainde. Éilla gorí forda goijjé diya, íbaré Allaye dhak di hoódde, وبناتك, ó nobi, onor ziaindóre hoóido. Age bibiaindóre goittó hoiyé, haré hoiyé ze? Age bibiaindóre hoiyé, dui lomboror mazé hoódde ziaindóre, tin lomboror mazé formadde, ó forda nai hoódde maa boinain. Allaye fordar hotá hoçé hoór fúnilo, ونساء المؤمنين. Allah formadde, ó nobi, kiyamot foijjonto zedún kolma foijjá musolmanor maiyafuain asé, imandar maiyafuaindóre hoóido, يدنين عليهن من جلابيبهن. Ó nobi, onor bibiaindóre hoóido, onor ziaindóre hoóido, onor ummotor zedún kolma foijjá musolmanor maiyafuain asé, únoré hoóido, górottu zodi nela foredde óile, يدنين عليهن من جلابيبهن. Górottu zodi nela foredde óile, jilbab fode en ekkán hoór, ziyán matá óite théng foijjonto aga gura guri fele, éilla ekkán hoór guri, éilla eggúa burha gat di górottu baáir óito, éilla gorí burha gat di, át dahán o zaban, cehera dahán o zaban, maiyafuar honokkán cúndor dahán o zaban, ولا يبدين زينتهن. Allah formadde, ó maiyafuain ól, tuáñra górottu neeli bocót, tuáñrar honokkán cúndor zeén dahán o zade éilla gorí, burha gat di, héjab fori, tuáñrattu górottún baáir ówa foribó. Tóile fordar hotá Kuranot hoiyé né? Hoiyé né? Bor muhútaram buzurg wa dustó, ó musolmanor jomaat, aijja añára hoddúr táim cíkai, fura duniyair mazé ekkán rekod asé dé, Arkanor maiyafuain hodún beci forda wala. Aijja duniyair rekod yián bái bolla, añára forda nogorír, nogorír, Kuranor de hadisor muhálef gorír dóile, háilla binna kiyamotor maçór mazé zaile, پہاڑی پہاڑ جائیں گی، زمین پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ Aijja zuúne añáráre huabar, háilla binna kiyamotor maçór mazé Allar kosom gorí hoiddé, unáye oddó onoré basaibólla hazot dóno aibó. Aibó né ze? Etólla añár muhútaram buzurg wa dustó, Allar nobi Muhommod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaddé, ó musolmanor jomaat ól, maiyafuaindór bútore sairgán zodi gun tár dóile, maiyafua ibá cúza jonnotot zaigói faribó. Hoçé zaigói faribó ze? Hoóddiba hon? Hon na? محمد هرگز نگفتی تا نگفتی جبرائیل، جبرائیل هرگز نگفتی تا نگفتی کردگار. Jibrailor hotá, Allar hotá, Muhommod sallallahu alaihi wasallamor hotá, Allar hotá ya Muhommod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaddé, ó maiyafuaindór jomaat ól, كل عين زانية. Ze suk loiyóre begena maiyafuar ikká zodi hóraf nozore saá dóile, Allar nobi formaddé, um beggúnore háilla binna kiyamotor maçór mazé zena goróyar hátarot tulibó. لعن الله الناظر والمنظور إليه. Allar nobi formaddé, ó morotfuaindór uore húdar laanot, ze morotfuainde begena maiyafuain sai sai sugór azzu mare, éilla maiyafuain, morotfuain unor uore Allar nobi formaddé húdar laanot. Ó maiyafuaindor uore húdar laanot, ze maiyafuaindor ikká morotfuainde sai fare de, saiyóre guná gorí fare de, éilla sistem loiyóre duniyair muúntu aiyér dóile, beporda ói solér dóile, Allar nobi formadde, والمنظور إليه. Íbar uore ki bole ze? Húdar laanot, mar muhútaram buzurg wa dustó. Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, ومن يتق الله. Ó musulmanor jamaat ol, Allaré dhoro. Allar dhor zodi kolbot táke dóile, forda gorá muckil no óibo, asan óibo ya. Forda gorédde maiyafua íba, forda kiyólla gorédde? Allar dhor asé de etolla. En no asé? Kiyá no gorér de íba, kiyá no gorér? Íbattún Allar dhor neeli giyói de etolla. Mar muhútaram buzurgú dustó, Allah formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allaré dhorai solot dóile, ek nombor mazé Rabbul Alamin musibot foijjó dóile, musibotottu baironor rasta gorí dibo ya. Dui nombor mazé formadde, "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Tuáñr gumanot nái de éilla rizukor Allah bole bebosta gorí dibo. Subhanallah. Aziya rizukolla buli añára Malaysia zargói, kengóri doriyat mari zargói, bou félai zamai zargói. Mar muhútaram buzurgú dustó, rizukolla tension gorá no foribo, rizukor malik hon no asé? Rizuk kengóri hába sói Allah. Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalam eddin bole doriyar hañsat boi roiyé, fiáñra sino no ze, fiáñra. Fiáñraye bole giyór dana ekkán loiyóre, e duñrano duñredde, fiáñra duñrari. E giyór dana yián loiyóre fiáñra de asé duñrer duñrer. Hozorot Sulaiman alaihissalam sai roiyé, saite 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 fiáñra íba doriyar hañsat mazé aiccé, doriyar hañsat aiccé ar beng uggúa agori táikke. Fiáñra íba bole e giyór dana yián loi giya bengor galor bútore goillé goi. Hozorot Sulaiman alaihissalam bóut hon foijjonto sai roiyé. Hotón baade fiáñra íba, abbar beng íba uçí aiccé, uçí aiccé ar benge agori zominor hañsat aiyóre fiáñra uwá neeli aigiyói, mogor galor mazé ekkán giyór dana accíl de yián nái. Hozorot Sulaimane fiáñrattún dhaki fusár ladde, Hozorot Sulaimane har hotá buzito? Fiáñrar hotá buzito. Mar muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Sulaimane fusár ladde, "Ó fiáñra, tui de asé engorí duñri duñri gili, galor mazé ekkán giyór dana accíl, bengor bútore golili, hotón baade bengor fiçottún neelili, tor giyór dana accíl de yián hoçé giyé goi, tui hoçé giyós de hotágan buzái de asé na?" En hoiyére ar fiáñraye juab dedde, "Ó Allar foigambor Sulaiman, Allah Rabbul Alamin añáre ekkán daitto diyé." Hoó de yián ki? Hoó de aññí ze fanir bútore goillí goi, éçe uggúa dhoóñr fattór asé, fattóror mazé hodún andá mohóluk lok asé, e fattór íbar bútore hodún bole andá andá ki asé de, lokól asé, fukól asé, un gat íbattú bair ói no fare fattorottún. Allah Rabbul Alamin añáre ekkán duty diyé de, fottí din e gara íbar mazé zai, lokúnor hañsé zai hána foóñsaibolla, Allah Rabbul Alamin e fattór foijjonto foóñsibolla, Allah beng íbare musakhar gorí diyé ya. Mar muhútaram buzurgú dustó, Sulaimane fusár ladde, "Ó fiáñra, e lokúne, fukúne de asé rizuk faiba de, kissú hoóne tui fuinno no zai?" Fiáñraye juab dedde, "Ó Sulaiman, e lokúne rizuk yián faiba de, giyór dana faiba de hoó de, ó Allah, tui añára hodún andá mohóluk, aziya de asé honíkka neeli rizuk tuwái no farir, one éçe foijjonto añárar rizuk fathái, añárare ken foórai no felor, foórai no felor?" Tóile mar muhútaram buzurgú dustó, zeçé honíkka foóñsi no fare, zintú bair ói no fare, éçe guman sára rizuk foóñsai fare de íba hon? Allah formadde, "ومن يتق الله", Allaré dhorai zodi solot dóile, ek nombor ammade musibotot foijjó dóile, "يجعل له مخرجا." Allah rasta gorí dibo bairibor. Dui nombor ammade rizukolla tension gorora, haram halal forok no goror. Allah formade, ó musulmanor jamaat, "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allah gumanor nodorde eilla rizukor bebosta gorí dibo. Subhanallah. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore e zibon asé de yíanore Allaré dhorai zibon goríbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.